Te ecche 15 tarik April mas 2021 ingreji, amar Oboidana Forest Monastery-t nuo bojorot hujir Bijut, sijir Bijut ayojon gocche Buddho pujobot. Jidukkun sroddhaban dayok dayika ecche idu eccho, toma idu mor bekkuno idu moitri ashirbad. Ama idu ejana hono sohoj noi. Balut dur jaga parinei eja pore ama idu. Gari bhara hoite hoyto somoyor problem aro somoyor hoda age, hoto hissu bana tenga boji teleyo no lungegi. Sroddha senor moddhe aro sutturot hoyto somoy maintain gora pore hodokkani. Ecche ei Buddho pujo dibatte ami manuj bek hobor nw di. Bana amar monthly contributors-ot ekko WhatsApp group age, sot hobor dedi gocche ekka ekko. Te amar guru hoi ekko agon, sigun oye. Bari ektal ubu jubu guribatte moroi icche nw elode, karon ama hiyongan edon nuo nuo hiyong, 9 mas olonge ami ekku nw ebarot ibot. Te onek manuj ele ubu jubu guri aro ektal manuj ebak ami jagagano di nw paribong, semba gorom ama sidu ora. Senotte mui hoyonge juru gurinei jara jara hobor pan ba ekka ekka oye, jara ebak Buddho pujot thakbe lagi, ar sigun doi ami sigon gurinei pujo guribong. Senotte dangor guri ayojon nw guri ama iyebong. Tobuyo ecche je Biju amar nuo bojor. Nuo bojorbottun ami hi sigi pari? Nuo bojorbottun anatta, anitto lokkona, anicca lokkona, anatta lokkona, dukkha lokkona, ini ami sigi pari. Mane onitto je impermanent nature, sen ami sigi pari. Prottek bojor edokke holorobo hubu jubu guri hoto manye New Year ba nuo bojor manye welcome goron. Sei nuo bojorbo ekdin, ekdin, ekdin gotte gotte aro puron oi jai sibe. Aro ekko nuo bojor somoy. Sittun ami hi hobor pei? Onitto, ei loge loge ama jinghaniyan je bodola jalloi. Ei loge loge ama ayugun je bodola jalloi. Ekko manuj 1 bojor oye mane 1 bojor song je soba jalo hure jeyede te. 1 bojor 1 din oye aro ekka soba jalo hure jeyede. Aro 1 bojor 5 din oye, 5 bojor oye, 7 bojor oye. Je jettoman somoyan jalloi, te settoman soba jalo hure jeyede. Sei rubo hure jeyede, soba jalo hure jeyede, manye tare huri bile bakke. Ei onitto lokkona. Senotte nuo bojorbottun ami, ei Biju nuo bojorbottun jen ami sigi pari, mor je rup joto dol ok, mor je tenga boji bank balance joto ok, mor je sikke dikke, gari bari, man morjoda, rajnitik power jar jen age, heyer ei jinissen olode mor noi, iben doi ohongkar gorana gom noi. Ei heyegano 1 bojore ek dokke, 2 bojore ek dokke, 16 bojore ek dokke, 30 bojore ek dokke, 50 bojore ek dokke. 70 bojore bilkul ek dokke henge da, 80 bojore aro buro baj nigile. Othoso je perfume macche heyegan ji 12, 13, 16, 18, 20 bojorot je se heyegan. E dhoronor guri Biju, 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 nuo bojor je palade, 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 80 bojor oye goi de ikko perfume marileyo buro baj nigile de. Emon ekkan obosta oi jabogoi ama heyegano. Onitto jinissen ami sigi pari. Onittogan je manuccho bujibo, se manuccho bhul bhal ham guri patto noi. Deeply je manuccho bo songsaranot hono sar nei, bek bodoli jalloi. Mo mokku, pobo, ghor, giritti. MA pass gocche de, LLB pass gocche de sibe. Doctorate de oi de sibe, BBS oi de sibe. Iyo jibonot hakkonotte elode. Mori gelogoi aro dinani lolo, aro hijekkari aro A for apple, B for book, C for cow gora porelloi. Ei thik siyani onitto, ei jinissan jara bujiba, sei manuchchune honodin bap ma hoda obaiddo guri no paribe, jara onitto anare gyan doi seyon. Jei manuchchunore onitto ar je dukko, ei songsaror dukkonore je manuchcho dukkon bujibo, sukkon sale expect guri para jai, sibe pebo bilinei. Je manuchcho dukkon duk bilinei no bujibo, sara jinghaniyan dukkone loribode tare. Jatte ei dukko bodola jaiyo ei jinissan bujor anatta, mo bidiredi hubon mui te? Suloni mui, nahi dattun mui, na sigonani mui, nahi nago bedani mui, na gugoni mui, na muttoni mui, na barallo mui, na heye ejjani mui, na sogo hongani mui, huboni mui? Anatta, iben bodola jalloi sob somoy. Anatta hono mui bolte ekkan nei. Ar bo tui nai, ar bo yo to buro oi jalloi, hoi jalloi. Makkan tui nai, seppan tui nai, lettobo tui na, sigonan tui na, hano guni tui nai, hano echani tui? Hubon tui jenare attachment guri berage? Geni manye inire onitto, ditto jana anatta. Hichchune iben bodoli jar, bodoli jar. Jendoi mui, mui, mui guri ohongkaro dola bodi badai te ami. Mor ami ekdin ni bhikkhu sramono hoda no sunye, bamma sojori hoda no sunye. E moye no ok, muiyo bujonge, moye no olo, ei dhoronor manuj. Hon tuiyo tui gorocche sintu. Hono sar nei, onitto, dukko, iben de ja uluk guri jana, anatta. Permanent hudu age, hudu atta, ei dhoronor hudu age? Bek bodola jar, bek bodola jar. Ei 10 bojor, 20 bojor, 40 bojor, 80 bojor. Ei yen no bojor welcome guri jade, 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 oi jande di manuj. Sate onitto gan. Sate dukkon je manuccho bujibo, sukkon tara. Sat kore ebo bilinei ami guarantee dinei hoi pari. Somoy lagi pare, age ok pije ok. Dukkon je manuccho duk, okusol, odhormo guri na bujibo, ei manucchore suk ebode aja guri para no jai. Ei Biju olode amar actually Biju mane deng manjor, phul pala guri manjor, sil pale, sil no pale manjor ekkan bahana oi jai de. Biju mane Changmaunor soktu bejong mokkana bana, bongana, huye huye, ei sei, hijekkara ari, hu hu, ei sei Biju mane. Are, amar tradition bili, amar culture, guri don Changmaune. Ajole mot haine te sen advocate gore de, jemon hara hoine, bojong chittor, habo hamot, phul pala hamot tar. Sob somoi monan ujeye tai, gom hamot pit bagoli heye mon mora. Ei manuchchune don de, amar culture bili, amar tradition bili. Te sale Biju oktot sale buro burittun bammattun sar lona han, sen oi ne no? Sen no more no gotton prai. Buri oye on doi. Hudukko manye no bojorot bandittun hiyong oi dujone je ba buro burire ekkore bamma atte boronga onore ojol chairot bojone boje. Gome atteng doi didai bammattun hona seba gore. Sen tradition noi. A bana mot kana hana tradition culture oi gelo goi. Buro buri gadana adamot. 70 bojojje, 80 bojojje, 85, 90 bojojje obak, igunore gadana. Haide jini nidena, roja ulo nidena, ba habor chor ek jora chini dena goi, ba mombatti ek jora bile Buddho rangedi. Ini tradition noi lo nai Changmaunor, ini do no goro. Bana bana sok, dumai dong mot ke a hulu hulu gure. O pabitto manjor pabo jetona bana je advocate goronde, mane support goronde. Iben amar tradition, iben amar tradition. Te sale bagi dol dol hamani hudu gotton Biju lokke? Gom haman, bojong haman jen okusol, jen golle pap oi, jen odhormo, tradition ole yo senare pele dena hoide Buddho. Munuchoro nature sen gom manjor sobab. Tradition ole hi obo, sot jodi dujjil ole, prani hotta ole, manye duk pele, se tradition an hitte ragibo? Ei Buddho senotte hoide, o tradition, seni do wrong view hoide, miccha ditti hoide Buddho, seni hoide hoide. Tradition ole yo, culture ole yo, se hulu ola iye gani. Amar ajol culture hi Biju lokke? Bhante soromon gadana goi. Buro buri bap mattun ashirbad luna, atte buro mattun. Adamot khonokko buro buri thele, ei dhoronor thele. Ei bojor mor ekkan plan elode, je manuchun het bojoro ugure oyon, mile ba morot, ghor giritti songsar gorana poreyo posaban no pan, ei dhoronor manuchunore ekka seba gorana enne jok sen fulfill noi ei mono, ei Bijubot. Hoyto ei jette bojorot mui chesta gori. Karon ghor giritti goranar poreyo bejara je manuchcho posaban no pai, jedok bulon pare, sibe do hajar ode bole age ham guri guri ha. Het bojor poredi manuj olode pension jande mane sorkare mori gette somajje de igunore ekka hoi ekko guri din bagi agon, moribe hadai de hoi din gome goto pension jana mane. Je manuchunottun po agon, ji agon, nadin agon, sigunore do hoito nadini gom po ole ai, siyo bannye po, hulu ola po, hudo po, nadin ole no obak. Gom puo, pudobo ole nadin thele, buro burire habor subor loi dedon. Buro burire haide jinis, ei sei seba gorodon, gate dedon doi. Hintu se manuchunor mono dukkani hottoman obo mui feel goronge. Bidira sara jinghaniyan ham guri jeye, joto gulon rode ole pare. Hintu songsar giritti jingani goranar pore tar hono ekkan bejara Tripura bora te puo saba no pai. Het bojor oye kuno duniyar osukke rode bagile no pare, dubiya ham guribar. Jokkene nahi onyo manjor pudoboi, puo sabai manjore tara bap mare haide jinis nejadon, juru padile gadedon doi. Sei manucchuno monanit hottoman feel guribo. Ah, moro jodi puo de dage Bhogoban. Moro jodi pudobo de dak, moro jodi nadi de dak, edokkon aju aju bebe bebe dak dak ki ba ma dak dak ki hot. Toman feel obo mui ekkan, feel gorong ekkan, mono duk tebo. Ei se dhoronor posaban no bande manuchun jara buro oyon, het bojor uguredi ekkena, sigunore special treatment hodokkani ekkan seba guri hocche. Hono ekkan karone se aman ami guri no pari, ejette budor chesta guribo, ebudor ekka hamo bedelo. Ini olode Biju, ajol Biju, jini gom, ei jinisseni, ini iye gurinei ragana. Senotte Biju olode iben. Te aro ajkal aro ekkan nuo tradition selfie jamana. Onek manye dekkong social media, hi phul bajan loide bile, phul bajan loide. Mui hobor no pang iben tradition elo na culture elo. Ami no dei, ama adamot phul bajade. Phul tuloni na hon actually Changma. Mui mone gorong ei hiri miri gani Bangladesh-ottun akke arambo oi. Social media-ttun ajkal do photo selfie marana angulubo guri, senare degebatte uju oi ngologe somora pagolot dai lon. Se phulun hare baje dol loi, hare dol loi, hon no mane, ete dol loi je baje. Mui jodi dhormo aro culture, eden alada alada jinis, tradition aro hodokkani dhormo, mui iben hobor pang. Buddhism-e ini no sigile hudukko manjor tradition, porompora thai. Hintu porompora oleyo circumstances senei se, poristiti, somoyan senei se amar up to date ona dorkar, bodolana dorkar, ami jendoi manjore hoti gore. Phul bajan loide, phul bajan loide. Phul bajana do mui no degong, hoito theleyo de pare hobor no pang. Age no degong, ajkal dega jatte ekku no hoi ekku no bode. Phul tuloni na goron Changma-une. Benne bor bor hiyongot jebak, Buddhore phul tuli dibekkoi, pujo guribekkoi, mombatti dhore dol guri phul sajene. Te aro phul sinibak tara hi guribak? Gore gore, dure dure, ei dhoronor guri na phul tuli. Iben na elo Changma-unor actual tradition-ot, mui mone gorong. Baje donde sen homole elotte. Hintu ajkal selfie maranan mane bek tuli iye oye goide. Post guri utte Facebook, social media. Aro baje dedon do dedon. Disposal loi dedon do de baje. Plastic-o plate dedon de baje, iye hola hoda loi dedon de, nature-anore destroy gotton de. Jara jara more supporter, jara more follow goron, sroddha goron, se dayokkunore mui hudoli gori. Ibe noi, ei tradition-an ini bad dina dorkar, ini sabut gorana gom noi. Sei jinis ebar bade tojoman hajade hajade hane jure baji ami. Sei tojomanot aro plastic, goloj, poloj, hi, solai nole 40,000 manuj tan tojomanot. 40,000 manuj sikkune phul pele dile ekka paribo ne? Ek thale paloi pare de tojoman nallu er bade. Amai du. Ahulona nogoro uguredi de aro bek sigun thagolo nal para. Sei tojomanot sidukko phul sedokkani, sigon sedokkani disposal plastic bodol pele dile ekka paribo ne? Nature-anore none ebong de ami. Ei iyegani traditional oye bad dena dorkar. Hajor oi jalloi songsarot. Plastic 1000 bojore bile puji no jai de plastic. 1000 bojore. Sate plastic je je use gore, less use di hai di oi sibe gome dustbin-ottun doi ektal ole puri felana dorkar. Sate ama hiyongot ele mui bar bar hojoli goronge. Bodollo keppo, bodollo dagoniyan hulode sigon guri ekkan plastic paide, siyen o nw diba hintu. Mui dele do loge loge pide ebo sibe. Siyen o cotton bag, air bag, han hacchode siyen o nw diba de pele. Neat and clean jagana dorkar, banai do noi, songsarot je hono jagat hajor golle pap oide, poriskar golle punyo oide. Janotte, ei phul bajana iyere nai. Ene nature-anore hoto hissu destroy oi jalo. Poro. Aro ekkan deba tumi social media-t jidukko manye phul bajadon, plate-toi, telet-toi, ei toi. Hintu mui ekko bodeyo no degongge, Buddhore phul tuli dedon de, iyen. Ha, manye dele de paron mui idu goga dilongge, photo dilongge, no dilong. Buddhore na phul tuli dedon de, Gojenore phul tuli dedon, goi phul, goi phul honde, Gojenore tuli dedon de di. Buddhore tuli dine na sorat pele don de ikkuno. Ghor sajana na sorat pele don de. Tao plastic o ugure, hi ugure, sette mui hojoli. Mane ami ikko munijjor ekko 21st century do ibe. Onek educated, sikkito manuj na, ekka logically even hi obo se bhabona dorkar na ekko manuj ibe. Ek thele di jonmo na ole. Hajor gorana. Bhogoban Buddhoi panit bajjona no mudi pette hoyede, bhikkhu sromonore pap oi di. Sabekko toi dai je pani en nigilibo, jot pai podot udonot pele di no pare de, pap oi di maja ottor se ki atta man oi di age de ni. Karon manye hosto oi bakke. Amone hajor gurine guri, amone iye gurine guri, manye jodi nak dibe di te di pande oi, manye jodi pap oi di, Buddho senotte no de de. Panit mudi pette no de de. Hur mora, suor mora, et mora, et mori tak et hoile di likkune parang. Ei, dedon pani, dedon, dedon, hoile. Aro Changma-un okto okto gundam goronde, hugiye Changma jauluk oi okto okto homla no gorede. Onekkan adamot oledi el songde, bi songde ritun, phai bettun Changma-unor pani. Jauluk, jauluk udile okto okto hi goron, une phai pun bondo guri don jora, uni don. Hugi une bile ekka jauluk ole pani bondo guri don, pani hena begi goron. Je ekdom mui ode mone mone honge, te dok bondo guri. Karon sindi yo mon age, indi yo mon age. Hugi uno dagot pani age, Changma uno dagot itte pani nei. Karon goda forest ani re, jara ani re, goda se gotton de, je ekko mon ekkan bel, ekko debat tobe, ekko be ijotte. Hugi guno mononottun hi amattun pani udon manga pore goi aro. Ama ini hitte nei hitte. Ami otirikto jarore nosto goritte. Sate jao jum na hoye do bana samara modi hole no. Gorib manjor hissu goribar bone jum na golle hi gotto te. Hintu at least danga haji parete. Ektal jar puri no jai para bebosta gori parete. Ini to government initiative lo poribo je jum na gojjo, jum na gojjo hole. Mui na hong jum na gojjo. Gorib manuj te hingiri eto jum na golle. Hintu at least je ek tono boi habi na habi, 15 tono puri tono boi je puri pela. Iben to senne na. Senotte, sen do at least ami control guri pari na. Senotte, ja no mane ei je gajo lageye ami no bojorot. Iben olode amar no bojor. Horo iye breakfast no gotte je onge mui dum guri gaj lageye je ami sat atto jon manuj milinei, atto jon manuj milinei. Gaj lagele punyo obode. Bhogoban Buddho hoide, gaj lagile punyo oide, manuj jirebatte jireni gor tuli dile punyo oide. Pani hebatte huo huri dile, ba hi pani hebatte bebosta dile punyo oide. Hiyongot bile phul bagan gorile punyo oide, Buddho hotte manye pujo goronde, devotion goronde, sindoi Buddho dhormo songhore pujo goronde. Aro hi rega bani dile punyo oide, puroni dotturocchi manuj mole ekko rega dan goronde, ji bazar ok, gazar ok gore na. Hitte siye? Bana aju gocche, jidu gocche, senne na. Punyo oide, ekko manjo ek hajar tun, ek iyettun, onyo iyet gome gori lungi belotte, rega di aramse paro je paron mani. Dangor punyo de, senotte Buddho sini ekbar jore de. Rega banile, gaj lagile manye jirebak, oxygen pebak, aro jireni gor tulile, hebar pani bebosta guri dile, ei dhoronor pani hebar bebosta, ei dhoronor jar guri dile, phul bagan guri dile, punyo oide Buddho hotte. Senotte jar no habana jiddur pore. Senotte ei banner ani tangei donge ekdom mas mas. Nirbanot jana, nirbanot jana hoda ani do bekkani sunon, onek sunon din mane. Ei awareness campaign ani goriye hom abo. Ei niye arombo gorana dorkar ama. Senotte se banner ani ami jiddur pare jar puri no pele ba, ama hiyongot do. Hono ekko manuj ama hiyongot jar puri pele ne pele te hono din baji no paribo. Abban de to kira ko lor no mani. Moitri ne bile khoma bile mohoter lokko. Din mane khoma, karon ei jar purana jodi be khoma didi pardon guri guri tele goda jale purana next generation mo ses oi jabo na. Bihar UP side to disot put kurileyo pani no pai. Gaj baj gode majara hom sidu. Ei khoma, ei pare ai, a gocche puriye puri jeyi, hono se gacchun noi bagar, seni loi map dedi no obo a. Ama hiyongot, amattun pijer no gocche bade, ei godo mocche lado no hobo na. Thanda, thanda, ja guri dedo. Ei jagani ekko puri pele di amare. Ei, etto mana urana pore, jar ekkan hingedi ami hiyongotte puri pele de, ja ok sibe ekko lamba story aro. Sette mor hojoli olode jar jongol, ei save guri dong, mane puri no pele dong, protect guri dong. Ama hiyongot jidukko adame parai lechon bekkun ibe toma hiyong, ama hiyongotte, mo hiyong no ong mo. Ama hiyong, toma hiyong, ama hiyong. Hono ekko manuj jodi ekko podo nayo bagai lede oi, mana guri pade toi gurine. Ekko baj, ekko baj sori, ekko gaj, puro gaj jodi habel didi oi, mana guribade. Te do mane punishment he obode? Te do sai gottani dibong aro. No guri da. Age ami jar buro rosni dong penye ole ba iye bel udure udure ei dhoronor. Goda jaran puri fele dile, se jar buro udu de je de ma jara ye udu de bak gajon ei goda puri je de. Nature-anore goda hette. Senotte osuk bisuk oleyo meye doye thebo. Sugi osugi hocche Mongol Sutro puri dibongoi, idu ejo jettoman age hebong. Hintu bhante jaran puri fele dongoi, hono din map noi bo sibe. Hiyongo jaran puri fele di, hono din map na sibe. Karon bek gottone manuchune. Mui mone goronge, mui ekko mane environmentalist ai. Sikure de mottun. Jate bobissote yo jal no purona ei rokke gorana enne ekkan mor program guribar aro onek aja age. Mo monan olode environmentalist inire rokke gora boli. Ekkan olode mor aro ekkan ecche to mo da onyo onyo lamba noi niban jana se ora yo no mo ecche onek sunno tumi mottun. YouTube-ot post guri ami, Facebook-ot post guri, hoto hiju program dangor dangor. Mo dhormo desona, nibbano hoda, silo hoda, onege sunno. Ecche muluk muluk guri hodokkani hoda olode, ei bek sadi emba songsar. Ekkano jar mone ne goda sek puri pelonde. Monanot eto pire bude more, eto duk pudi didele, buddu ekkan el jane goda puri peleyo. Sate ei bisoy hoi ekkan hoda hobatte. Forest-ani preserve gorana, rokke gorana, jarani. Sorasori gattani rokke gorana, hajor no gorana, thai para, jar jongol no habana. Neat and clean ragana. Idu ama hiyongot, bahi onyo jaganot, gom manye hajor no gorede songda. Hola bagalo jokka fele na gom noi, manye ajar hebak do jokka fele dili. Se pabo bo manyor sigut guri udibo, ei se guribo ajar hebak. Poriskar guri ragana jidi punyo oide indi. Te aro ei ama hiyong area olode completely no killing zone ibot. Ekko bajunduro purona na ibot, ekko sere bubo dorana na ibot. Fully no killing zone ibe jaro. Karon oboidana na iben. Mane emon ekkan jaga ase nore dan guri de ami jot ele mane dor feel no guridak, boi feel no guridak. Jate completely no killing zone. Soraguri hoite, samuk hoite, hangara hoite, je kuno ekkan jinis, tellebuk hoite, hono jone idu no maribi, siyen ekkan. Te aro gaj baj no habana seni. Plant trees on your special days like birthday, Buddha Purnima, mor ekkan manuchunore appeal guri beragede. Buddha Purnima ye Buddhore sroddha gorne guri pujot jangon, ekko gaj lagogi. Ebar din gaj amar sagor jaga age, punyo obo. Nature-an rokki obo, manye oxygen pebak, thanda oi jabo, oi hiyongot ele sijjir obo. Birthday sidinne aro specially mui rok birthday, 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 ekkore mot hana ei sei, ini truly birthday noi. Birthday ole bap mattun ashirbad lobade hamakkai guri. Tui jonmo oyo, kine je bap mai seba gorne, hotom meye toye gorne, e bap ma dabana oye de, amare hokka hokka oye de, songsar dekki de. Se birthday bot mot hana, hara hana, ei je phulo hola gorana noi. Dharmik manye hi guriba? Birthday sidinne bike ekkan loi dide more. 1500 tekke bile ekko dress loi dide, ba mile ole bile more ekkan sonar chain loi dide, ba ma mor birthday ejette noi. Bap mattun birthday sidinne gift expect gorana noi, surprise expect gorana noi. Borong nije je day to day life-ot hodo pocket money, hodo uju tenga poije pa jai, use gora jai, birthday bo nange hoi ekko save guri tona. Birthday bo sidinne babare ek dress habor ani dena goi, mamare ekkan sandal ani dena goi. Je jettoman ki ability age. Te bap mare ojol jagat chair-ot bojine boji, tengot hobal baji salam gorana, truly a meaningful birthday ibe obode. Mot hana, sagol habana, hodo hissu gorana, bor bor manuj ole do sagol. Mo nadinor bile birthday ejette, ekko bile aitto pide loi gelo, ekko bile huro bile nide oide. Aro ekka hoile dangor manuj, mo bobor bile ba mo birthday bile nadinor birthday sagol bile ekko toye gide, ekko nakko ojolai dangor ayojon obo. No. Jonmo ona onek sadhonar punyo bole manuchore jonmo oide, manob jingani paide. Manob jingani boleyo aroggo poromong labang hotte Buddho. Osuk no oye bade, pagol no oye bade, theng side no oye bade, sagol dogdi no oye bade, pulu bola krek no oye bade. Poripunno sorillo jomana aro bek punyo bole bile jomai manuj. Birthday oyottune to tor jinghaniyan tui enjoy gorar huji. Ar to birthday sidinne tui manjo gottun habi dibi. Mor gottun abo haba jok, mui duk pang, iben mottun sojjo noi. Ar mo birthday sidinne atta bana, huro habana, ekkore sagol habana noi. Birthday sidinne parile jeda poran bola eri dibe hoide. Samuk eri dibagoi, hangara eri dibagoi, mach eri dibagoi, hodor eri dibagoi, etara bele etara eri diba, jeda poran bola eri donde. Je manuchchore jeda poran bolare poran dan gocchon eri don, jonme jonme mile lamba ayu aro nirogi boi nei onde. Karon oboi dan gorotte tui tarare life donation, jibita dana hoide, a donation of life. Je manuchchune poran bolare hoj peba, aro se dhoronor bipodot pocche poran bolare, poran bola eri diba, jonme jonme nirboi sigun. Dor nei, abot bibot nei, ei dhoronor osuk bisuk nei, onde bili kormo ar kormo bol badi ami. Te mui jonmo oyong, mottun purana hoide duk no pedung, mo gottun abo manye habi no didak, pitton no mattak, no muguredak, hosto no pedung. A birthday ottite sale mui jonmo oyong, hoide te do mui se bek gomani mui kamona gorong. Se puran bola rok gottun abo hitte habi dong ami. That means mui jonmo oyong, oi puran bolaunor omongol oye. Mui jonmo onei oi puran bolar sugot odo, mongol odo do. Gottun aba gele jen mongol noi. Mot gele oi hijek karari ei se ba mai jolori hole mongol noi. Ei dhoronor. Sette borong birthday sidinni nijor day to day life-ot je tenga boji agon, sigun save guri tona 2-3, 3-4 mas agotte dori mo birthday sidinne babare bile mamare ek dress boja ini din boji. Bhai, mo birthday sidinne bile buro burire bile je hono ekko atte bolonga ok ba onno adamo buro burire ba goribore bile dan guri boi di. Oh, truly a meaningful birthday. Mo birthday sidinne hiyangot jembe mui mor bhante thebak, guru thakur thebak, igunore ekkan daniyo bostu nijembi. Hiyangot jembe. Batti angebede tinno. Bek puran bolar mongol kamona gurim bede. Oh, dharmik monissoror, gom monissoror, meaningful birthday ibe. Batti ang ecchi, Buddho Dhormo Songhore devotion ar sroddha bhondona guri, o, bek puran bula sugi odo. Muiyo nirogi, abot bula, bibot bula no odo, dukko durdosa mor no odo. Bek puran bula sugi odo. Buddho Dhormo Songho nange batti angogi. Phul tuli dogi, bhantire siyong nidu, palle nijera nira nai porishrom guri gara. Bamma odolot, chairot odol jagat bojinei uji, pobo sababo gurojonno tole bojinei uji, pijedi teng guri adu parinei, pobalanot, tenganit pobal bajinei, tengot dorinei salam gurok, ashirbad lok. Se dhoronor siccho, se dhoronor dayok, se dhoronor mile, morot, mor fan ba follower mui sigunore highly appreciate guri. Tara olakke truly a worthy of heritage, tara parents heritage. Bap mar ekko sotputro ijebe tara. Pungana mokkana eje na duniyar nahi bap ma salam gore nahi hiyangot batti angela oi. Duniyar moto jegen ekko, duniyar ole hara jegen ekko, eje se ye batti. Piyani ekkan, saotte, iben olode mo message-an. Baro ekkan birthday sinni ekkan nuo extra jore dibe saotte, sen olode ekko gaj lagabo hiyongot. O, icche mor ekko birthday, hiyongot bile ekko gaj lagabo. Ah, sagor jaga age. Thanda guri bajibo, hoto manye ibot jire bakki. Ei gamari gaccho dokke, thanda elo bek ekko sot boji thande. Ah, thanda feel oide, aram, ikko pada nini ba gamari gacchot iye oide, hono jon no jire na sot. Thik senne hiyongot doboda hodot gom jagat ikko gaj lageba, hoto manye puran huji gurinei sot jirebakke. Punyo obode, punyo obode. Sate bade sirinye gaj lagebaide ekko parot dibe paro. Mui igun bile okto okto sei dimbi gacchun dole bile lagei dimbi, ei dhoronor gurinei. Bad de ole aro bap mar bile anniversary sodda guribar mone hoi tara nange. Buro buritte bile ekkan dhormo hormo guri dibar mone hoi, mor bile mori jeye gedi nange. Sigun nange yo gaj baj lagei dogi. Even couple mui olonge friendly. Even mile morot langiye balangoni. Tarattun purane otte ek somoy sumulung guri arai loli obak ko, ei dhoronor ekkan waste. O, amar bile ekko anniversary ba ekko huji dinot ba married anniversary o thai do, marriage anniversary. Se dinot bile hi amar ekko thanda evergreen gaj lagang goi, ba gom gaj lagang goi. Ei punyo obode siyan. Se dhoronor gorana, okay, jano? Birthday o sagori hoye de bili, siyan okka. MA pass gocche de bile ekko gaj lagogi, Buddhore iyere dedication gocche guri. Saguri peye de bile bejerate ekkan iye, iye bile bekarottun bile ekkore bile employed oye guri. Ekko gaj lagogi iye mot. Punyo obode. Ei se special occasion on jigun mane mot kene hara hone pirani ekka gonne siyanore dhormot convert goro, siyanore gom pot soi, thinking goi. Ei jen olode mui ecche hobatte. Te ecche ar lamba no obonga. Dhormo hoda mui e jabot onek hoyong. Tobuyo last di aro. Ei je pobitro nuo bojorbot je Buddho pujo di lagi, Buddho dhormo aro songhore seba gorne, huttu huttu nejjo onek sroddha bol, tenga boji heye porishromo bol lage ama idu. Sohoj bile, "Ei gulo dangor sene ene bile ekko manuj peyonge, hiyongot sommong ama idu senne ma, jaro bile hiyong." Senotte ei nuo bojorot jara jara ejjo tomar sugo aro ekkan hojoli olode, ejette heye ami ekku Natalan, iyen Natalan ode family bo ham dakke, jara jara morot tonok tononi agon, indi iye ekkan sakko baganot, Julia ja ekko sakko baganot ham happede ami. Ecche sade ama siyot soromon oye ektal list di ama idu. Already March, ibet April, April oyo full, May mas oyo full, ama nitto soromon ektal soromon onek manjor sot agede idu soromon oda. Jaga di no pai, emi 12-13 jon ugure. Ei Biju Buddho sobai nole 40 pete 50 jon manje contact gocchon, 30 jon doi. Seat full, seat full hoibe de ami. Siyen ebar jaga nei, siyen nei, siyen chori, siyen porikkar gurile. Sate ekko dining hall cum store room ami ekko guritte, 18 pudi ar 45 pudi ekkan gor ani bang ami gajo hiju tulle. Ejo fund or dorkar age, tenga pujiyo dorkar age, gaj, ei ton ton hoto kisu materials o dorkar age. Ei se goran tulibette ham happede ami sakkun gaj. Ei se sakkun gajchun already machine loi habi habai toyon. Julia Jappudo ta bui happegoi sindi JCB niye gari jebare. Ei se sakkun gajottun delanye gurinei, lamonye gurinei ekka sorgene Borpodot nigile na oi. Borpodot hologot nigile palle gari tuli nigile hut guri gajchun lungi pakke. Sate jara jara paro ekka ham ekka na ekka judi iye guri palle yo. Sangoron de oi, helle jara jara paro hamot eba. Biju do gelo goi. Helle hamon jodi ami boi pari diyo, mistri agon amattun dibe dinno. Tara ei hamon boi no parile hamo do noi ar, ingle pari jebo dibo. Te tararo ham noitto. Se hamon bana ido jong konagi noi. Ui se bagananottun telanye ekko sloping murottun Borpodot teli teli lamana goi, sottun pickup-e tuli tala anibo. Hamon do hamakkai lagibo nana. Te sot dining hall-o 18 ar 45 ole, sigon sagon Buddho pujoyo sot guribonge ami. Sora mona loiyo sobai nole 20-30 jon aram gurinei siyonge paribe. Je toma pogun, je tumi, toma nadinun, toma beibottun, e dhoronor manye siyonge bakke diye sot. Mon poriborton guribatte bakke onek manye. Brahmacharya jinghani palibatte bakke. Ektal punyo obo. Senotte jara jara paron physically support guribagi, jara jara paron financially support guriba, ei dhoronor gurinei. Haron ami ei bojor desona ghor tulede somoy already jeyegoi. Siyen tuli palle 7-8to foot gurinei baranda ekkan banebong aro. Jodatta sigon sagon bari jebot manuj homon, gari gora ette hoito je Buddho pujo di ami, Buddho pujo sigon sagon program sot guri parim. Ejette bojor mada muk dhori oleyo, ejette bojor bor hiyongan arebatte ei dhoronor ekkan program age. Mizoramot begottun bej dangor hiyongan Abhayadana Forest Monastery age honde, siyen guri ekkan icche agede, dega jok jodi pari. 60 pudi ar 110 pudi ar ebong ama hiyongan, se dhoronor ekkan icche agede jodi fulfill oi. Jatte hajaro onek manjor songsarit jinghani, goribo jinghani, ham gorana ei sei. Sei loge loge yo do punyo hamani je iye gora puribo ama. Jatte gorot ekka ekka ham teleyo, tiyage hille ekka bej guri boi ba pocchu ekdin jer poribo de ai. Hiyongot ecche ekka ham bol dongoi, ei dhoronor guri jara jara paron. Ade hodale, gor banei bile ekjon ekjon ja poribo de, jatte bana. Othocho sejjon boji agon ham guriye manuj, bana ekjon ja porinei ekjon jebo de, senne noi. Haiyo tinjon sejjon ejon ham, dhormo ham mone je gore tar punyo obo. Ibe do ekdin emon ekkan jaga obo, manye mon pobitro guribatte ba. Mon change guribatte ebak, Buddho dhormor songho idu gobir sroddha jagibatte ebak. Onek punyo obo tomar. Gai bile Bhogoban Buddho yo dhormo prochar no gore. Bad diya bhante do Bhogoban Buddho re ekko hono tenga dile yo noi. Te ene guribo. Bhantebor daitto olode dhormo procharan guribatte, te Tripitok sigido, dhormogan sigido, majido. Secondly, te gome sil pale do, niti acharon guribatte do. Thirdly, hon munucchor goi do hingiri lungibo goi, dhormogan hare hingiri hoi dibo goi, hingiri bejottun bej iye guribo, planning guri do, te chesta guri do. Hare hingiri bujebo hingiri sige do. Iben olode bhantebor daittogan. Dayokkor daittogan olode mui physically parong, hodaloi parong, je jittun parong, ekkore ade hodale bol dina, tenga poije agot bile ekka bej gurinei dilung, ei dhoronor. Dayok dayika sara Bhogoban Buddho yo dhormo prochar guri no pare ba no paribo. Gai gai Buddho parile Visakha hitte lagette, Anatha Pindika hitte lagette, Raja Prosenjit hitte lagette sale, Bimbisar Raja hitte lagette sale, ei dhoronor manuj gai gai Buddho dhormo prochar guri paile. Buddho hi sakkon gaj bor iyong bulle na hono bar peye ami Tripitokot. 10,000 manjore, 20,000 manjore bile dhormo desona diye Buddho. Te aguni jal uje uje nai Buddho gat tuli uri. Dayoge gocchonde, tengai tenga bol don, ham guriye ham gon. Ei dhoronor guriye dhormogan. Aro ekkan hojir hoda. Amar mission an bana bana bhante bile ekka ekka tele dule bile porane gurinei andar senne dibor songe har bile hono porane. Bana bana sen loi satisfied noi ami. Ami Mizoramot honai gonai bekkunoi do approach oi paridongoi, lungi paridongoi, ei dhoronor ekkan ambition age amattun. Majonye sidu, CM o sidu, businessman o sidu, head of the department o sidu, building baneyede se manuccho do, je obo siri siri je, siri uje uje jam. Songsaron i ekkan tendency. Gorib o sidu jeye hombe. Sine sanye hottore sini jeye hombe. Ei sine sanye gorib o sidu lungona goi. Gobin moitri, gobin sojjo, compassion lagibo. Ekkore pure, joto monan pure obo sigunete guri paribakke se sojjo ani. Amar ekkan aja agede, mane CM o idu, EM o idu, chairman idu, hangor jana noi. Gorib, oite gorib munichchor oide ami lungi dongoi. Gele barot Udosiri gelong ami. Huji, 50-50 oi agonde. 50% Christian, 50% Buddhist. Ei Hagrasuri gelong ami, Hagrasuri ei iyetto. Grouping o agottun dhori nei bini. Hoito Omla Norottume purono obo parapang, Gulsil Tulsil ini ek somajje adam bini. Ecche 60 bojor, 70 bojor tara idu adam oye de grouping o agottun dhori nei. Ejo songsod pojjonto sot jormo oye manuj nadin dekkon, pudin dekkon, sudin dekkon, mara pojjonto jeyon. Tara hiyongot bile hono ekko bhante ejo dhormo desona dibatte no jai de, ek pet ghum jeye goi ba dhormo desona oye. Tara bhante degonde 2-3 bojore ekko Bhogoban Mahaprabhu ekko manuj molo. 2-3 bojore ekko manuj molo, hijecche guri hono ekkan adamottun tara ekko bhante ani ekko dene potte hoja debak no loi bottoi. Hon guri ani ana hijecche guri pani dalana, bugo bukke ugure bugo bukke jara oye se pani dalana hoda aniyo. Aro jadi jadi ek di gore baredi nagon. Hudu dhormo hoda suni piyonde tara. Jibonot suni no pande bole dhormo hoda tara. Nahi bhante ek di do ghum jeyegoi. Sot contact gurinei guri gelong ami. 50% already Christian oye doi, 50% Buddhist agonde gorib manuj. Ami jokhon jebong message ekkan dei, jogajog gocche, sroddha huji, ekkore idu goda ecchon gang barot, ubo ubo bekkun. Jigun 50% Christian lak, siguno 50% ecchon de aro, ami jeni jeni. Buddho pujon millon di, agar batti engana, dhormo hoda sunona ellun di, bor din na atto jon Christian sangma ami, free of cost, hono iye nei gurinei, ami soromon banei ready. Aro dayok dayika elak ibot o theba, onegei tenga poije dan gocchon, se soromonunore hana dana atte, iye, expenditure dorkar oi. Sei poredi aro ekka hamor sa olode ei Rajmondol gelong ami. Hara Rajmondol sidu bani soromon no degon, harai no degon, hoto durot. Ajabo manuj, manujon ajabo, gorib bebo jenotte. Ei se jagat contact guri arai gelong ami, BJP chapter to soro mone oi agi tara idu mane. Tarayo sen. Goda sob, goda pedoli mile buro manuj aji bo hocche, bekkun bacche agon, jodi amare ar jur gurine uju bu kuji yonde. Dole gurine dhormo sobha dilong, bendi ajar batti engana se loge dhormo sobha. Penne Buddho pujo dile, aro se loge dhormo sobha. Sidiyo pajjon manuj Buddhist oyonde aro. Ei, iben olode benefit. More ba Abhayadana Forest Monastery jara support goron, monanit satisfaction aniba. Je manuchun Buddhor podottun chuto oi jeyondoi, derail oi jeyondoi, ei manuchunore aro Buddho soronot anibette ekkan mission amar. Bana siyo mana no. Senotte ei mission ani jiddur paro wholeheartedly support guriba. Hugi uni Hombui gorondoi, New Year palandoi, Christmas palandoi, sugor habondoi, hugur habondoi, bakka habondoi. Dole okto okto sol salo nejan, ha, seone habor jugoro dondoi. Te municchoro tara ekkan je tendency thai do, je kono ekkan dhormo thai do municchorottun. Hugi gune jodi 1 bojore pach bar, sat bar jei patte, sei gorib adamani muro angudi angudi, sugor era, hugur era, habine habine jodi Krishna, Hombui, Gospel gori paronde di oi. Habor jugor jodi bhag gori di paronde, sol jodi bhag gori di paronde di oi. Sei jagat grouping o dokke grouping o agatton dori puron jagat. Hottur bojore ekko dikku no lugi oi ami witness an ha. Christian adon doi, Christian adon doi, bana do muna jele no olo na, bana tarare condemn golle no olo na. Tara je gudukke manuj jum ham gori gori, dugo ham gori gori ham. Sei manuchun Homola Nogorot sidol 1 kg eba hoja ebatte tarattun gari bhara nei bejara. Hon ni utalang di utalang adi ejonde sidulottun 1 kg sidol hoja. Gari bhara nei di tarattun. Sei manuchune ama idu Abhayadana Forest Monastery ene dan gottok ki, dokkine guridok ki, amare pujo guribak ki, hoba hono ekkan hiyongot. Sen ami bacche di no paribong hono di. Te age program otte ai Subuddhanor idu hono ekkan program o honna ai paribo. Bari mone hole solle solle mane ek dijon ai paribo te ai. Porma mile, sorma mile, guro guri igun do bekkun adamot. Jigunot do mo da honori sini no ba. Senotte ami idu boi na tara, ami idu boi tabong, tara ama idu ene dan guribe ki, ekkan pujo guribe ki, sen expect guri thaide somoy noi je ikkunu. Amattun ja poribode tarare, sa poribode suge duge gom bojong ana gona. Tarayo ekkan umum feel gorodok, pottana feel gorodok, ei environment an de guriyo na amattun. Dhormo desona dino jano de ai hono hodai oge. Hintu support do guri pare, je jiddur pare, sate dhormo prochar guribatte amar onek mission age. Jara jara more jabot support goror, toma idu mui wholeheartedly thankful, deeply thankful, jara oye kritoggota mon, mo mission anot support goror. Tomar aro bondhu bandhob tebak, sigunore ujuleba, ei amar pobitro mission anot. Itto sadhumo tebak, bhei bondhu tebak, somajje tebak, ujuleba aro. Bek hiyonganit support gorana dorkar, gorana dorkar. Hintu big ambition lone loi kom bek manjor miyotte jidu bek ham activity loi sen adayo jittur ore support gorana dorkar. Sate jara ei jabot dan, dokkine, ham, horoj gonne, jidukko manye amare support goro. Ekkore poranor murottun toma idu thankful, amar kritoggota ami prokash gori. Dhommogan soyong bolana manjore jittur ore convince gorana dhommogan palibatte. Te se manuchchun truly Buddhist obode. Tomar bekkunor sug ok, bekkunor mongol ok, ei nobojorbo bekkunor gore bare sugi santi hadi jokkoi. Ei kamonagan gurinei guri mo hodagan ecche thum gorilung. Te ecche 15 tarik April mas, 2021 Ingreji, amar Abhayadana Forest Monastery-t nuo bojorot sijir Bijut ayojon gocche Buddho pujobot.